ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ย่อมอยากมอบสิ่งดีๆ ให้กับลูกกันทั้งนั้นแหละข้อยว่า โดยเฉพาะข้อยที่เป็นแม่แค่เฉพาะในนาม เพราะว่าข้อยบ่ได้เลี้ยงลูก บ่ได้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยว บ่ได้ป้อนข้าวป้อนน้ำ เพราะว่าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ย ข้อยยกให้เป็นหน้าที่ของแม่ข้อยหมดเลย บ่แม่นหยังดอก ข้อยบ่เคยเลี้ยงเด็กน้อย แล้วข้อยก็ใจร้อน อีกอย่างข้อยก็ทำงานอยู่กรุงเทพฯ ลูกข้อยก็อยู่บ้าน ข้อยก็เลยให้แม่ข้อยเลี้ยง แต่เวลาเห็นชุดงามๆ เห็นของกิน ข้อยก็คิดเห็นลูกข้อย มื้อนี้ข้อยก็มาซื้อขนมสิฝากเมือให้ลูกสาว เป็นวันเกิดเพิ่น ปกติแล้วข้อยซื้อขนมข้อยบ่ได้ค่อยซีเรียสเด้ ข้อยอยากกินหยังข้อยก็หยิบซื้อเลย แต่พอมาซื้อให้ลูกเจ้าของเนี่ย ข้อยก็ต้องเข้มงวดเรื่องค่าน้ำตาล ค่าโซเดียม แล้วก็ส่วนประกอบที่เฮาบ่ฮู้จัก บางเทื่อขนมบางอย่างมันก็บ่เหมาะกับเด็กน้อยกิน เฮาก็ต้องอ่านเบิ่งส่วนประกอบ แล้วก็คำเตือนเป็นตัวอย่างเลย หลายอย่างก็น่ากินน่าทานกันทั้งนั้นแหละ แต่ว่ามันบ่เหมาะกับเด็กน้อย ข้อยก็เลยบ่ได้ซื้อ มื้อนี้ขนมลดราคาหลายแฮง อย่างไอ้วาฟเฟิลเนี่ย ยี่ห้อเนี่ย ปกติมันแพงเด้ ข้อยก็มักกิน แต่ว่าเด็กน้อยมันบ่เหมาะสมที่จะกิน ก็เลยบ่ได้ซื้อฝากมาให้ลูก ซื้อกินเองนี่ละ ขนมบางอย่างก็มีแต่อันงามๆ เขาตกแต่งมา โคอาล่านี่ก็ อุ้ย เป็นตาฮักตาแพงคือหยังนี่ ตัวกล่องมันก็ดาย ข้อยซื้อนี่ ข้อยซื้อเพราะว่ากล่องมันเด้ ค่าน้ำตาลมันก็ค่อนข้างสูงอยู่สำหรับข้อย แต่ว่าข้อยก็ซื้อไปสองกล่องมาให้ลูกสาวข้อยลองชิมเบิ่ง เมื่อก่อนน่ะข้อยบ่ได้ใส่ใจอ่านรายละเอียดเด้ ข้อยก็บ่ฮู้ว่าส่วนประกอบมันมีอิหยังแหน่ พอมาอ่านเบิ่งแล้ว อุ้ย ส่วนประกอบแปลกๆ นี่โคตรหลายเลย ยิ่งอ่านเบิ่งก็ยิ่งเป็นตาย้านแฮง ก็หากินขนมยาก อย่างเยลลี่อันนี้เห็นเป็นตากิน ข้อยก็ว่าสิซื้อ พอมาอ่านเบิ่งข้างหลังมันมีคำเตือนว่าเด็กน้อยห้ามกิน ข้อยก็เลยบ่ได้ซื้อ มันเป็นเจลาตินน่ะนะ มันก็บ่เหมาะกับเด็กน้อยอีหลีหั่นล่ะ มาพ้อขนมอันนี้ข้อยก็มักกินเด้ แต่ว่าเห็นค่าน้ำตาล อุ้ย ถอยเลยว่ะ เมื่อก่อนบ่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำตาล กินไปเลย แต่พออายุหลายขึ้นมาก็เริ่มปวดเข่าปวดขา เป็นตะคริวบ่อยขึ้น ข้อยก็ต้องลดน้ำตาล ขนมที่มักกินข้อยก็บ่ค่อยได้กินแล้วซุมื้อนี้ก็ดาย ลองเอาซีเรียลมาให้เพิ่นกินกับนมเบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิกินได้หรือบ่ ถ้ากินได้ข้อยสิเปลี่ยนยี่ห้อ ถึงสิบ่ได้อยู่ด้วยกัน บ่ได้เลี้ยงกันมา แต่ความฮัก ความห่วงใยก็มีบ่เคยขาด